Permisi kami, asa lagu menangannya beberapa lagu sapo, oke musik menunggu bisi. Asa selesai sama-sama beras. Iya. Iya, langsung nomor satu, langsung satu. Amak sengke lagu petari mendahi perbuatan. Oda pella ada yang bersalaman, mula situasi mengenai COVID-19. Wakaf kosoh mi salam-salam mendahi perbuatan nami. Oda mengurangi rasa hormat nami mendahi kene perbuatan nami. Asa roh mo salam-salam mendahi kene. Njuah-juah kene, berru nami, njuah-juah kami dengan Tuan Gureta. Ya, kata mu nami, kita menangis terus di sana. Iya, sekarang naik rokok mendahi rombongan, rombongan suruh i posko nai, bisa pemerarih nai, asa roh mo maju mengina sapo, rumah kedidan. Saya jadi sapo ke kita, kumpul kuakan, rumah kempes, mo kita rumah gerabak, mo kita kundul si karinana. Mendahi orang tua nami si lot i lebbuh, asa roh mo ke, kita sini jolo-jolo merkuata. Situa-tua nami i lebbuh naka menai, asa semua mo kita rebbak kundul mendahi merkuata. Situa-tua nami, sukut kita, sukut kita, datang dulu nai, asa suruh rebbak kundul kita, jolo-jolo di perbuatan. Baru kita si karinana, asa rebbak kundul kita.